Hallo und moin, moin. Ich bin Sandra Keck aus dem Ohnsorg-Theater. Leider können Sie ja zurzeit nicht zu uns in die Theater kommen. Und da haben wir uns überlegt, wir kommen einfach zu Ihnen nach Hause. In die Wohnstube, ans Radio, auf die Kopfhörer, damit Sie ein kleines bisschen von der Kunst sehen können, die wir sonst bei uns im Theater machen. Natürlich würde ich tausendmal lieber meine „Kecken Utsichten – Prinzessin in de Wesseljohren“ im ausverkauften Ohnsorg-Theater singen und spielen. Aber so ist das Ganze jetzt intim. Nur Sie und ich. Stellt Se sik vör, ik bün Schneewittchen. Schneewittchen, 52, weer al veermal verheiraadt, hett en Appelallergie. Leevt tohoop in en WG mit söven lütte Mannslüüd. Naja, und was kann Schneewittchen singen? In diesen Zeiten noch viel mehr als sonst. I will survive, ik bün noch dor. Dat eerste Mal keem Mudder mit den Gürdel an. He weer ganz wunnerschöön mit asig veel Pailletten dran. Doch as se mi de Snoor ümleeg, bleev mi de Luft mit eenmal weg. Ik güng K O. Un mien Steefmudder weer heel froh. Bi't tweete Mal, dor keem se mit den Kamm vörbi. Mudder hett seggt: Deern, dreih di üm, dien swatte Hoor, de kemm ik di. Dorvon weer mi ganz flau in Maag, dat weer en hinterlistig Saak, dat plietsche Aas. Fast deit keen Spaaß. To goder Letzt hett Mudder mi mit Obst verletzt. Se hett den Appel ganz eenfach mit veel Gift versetzt. De Appel seeg so rosig ut, mi leep de Spuck rut ut de Snuut, man de Genuss weer mien Verdruss. Doch kiek mi an, ik bün noch dor. Ok na de Scheidung, all de Dwagen un ok na de Wesseljohr, mi kriggt dat Leven doch nich kleen. Ik kaam al trecht, ok ganz alleen. Ik bün noch dor, ik bün noch dor. Und heute würde ich sagen: Uns kriggt Corona doch nich kleen, wi kaamt al trecht, ji warrt dat sehn. Wi sünd noch dor, wi sünd noch dor, yeah, yeah. Blievt Se gesund, passt Se op sik op, damit dat bold wedder heet: Vorhang auf, sowohl in Ihrem Leben als auch in den Theatern. Tschüss.